Aipé mé:pa:namé du:mílo, nolum ngolu bidu. Aipé mé:du:mílo, sé:kaiké aipé mé:nampé iyo. Aipé mé:du:mílo sé:kaiké asin kinamdok kuserepé pa:gíla. Karon asin kimoné sé mo:písok dékko du:. Ramdakot kumdík sudung bí UT Roaster Boy bí guys, nolukolopé ainé entertainment videoko bila améla siloropé ngo du:ngaku. Okay guys, ngo finally ikman si moputoko nolukolopé ngo mé:yal mébinam légapé কোটি কোটি ধন্যবাদ। Odokké anupé gí:né kírídé ngok channel sém subscribe-péném mitpansuyoka aru share-péném mitpansuyoka, nolu lomna lomna ngok channel sém 2K gímotei:ka émna nolukolopé ngo kumpa:sudung, odokké ka:né tani takam no:pé share bilangka émna kumdung. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Odokké guys, silo ngo eta agomko luka:pé gídung, mane ngom kisuman tani: iti gíné dung, UT Roaster Boy bí recharge koraila tungkuma, UT Roaster Boy bí amuk tamuk idung émna. Are bhai, eta ngok do:ying, ngok ওপৰত ngok, মই যেনেকৈ চলিব পাৰিম তেনেকৈ চলিব লাগিব। Ngo kapé guys, ngo tu ngo sigé:la, ngo ওপৰেদি ngo videoko bila:ma, kisuman ngo bom চলি পায় বা ৰাইজৰ omasém ngo চলাই পায়। এইটো মোৰ ওপৰত মই কৰ্তব্য মই নিজে পালন কৰিব লাগিব। Odokké guys, silo ngo eta tani akonloké agom ektangko lukaku gía:dung. Aru guys, ngo bík bikoy luma, silokké nolu anu anu roast video aru entertainment aru videom ngok continuous-pé ka:pa:yé. Guys, nolu mé:mapé je UT Roaster Boy bí sikang na ba UT Roaster Boy bí channel mébaktokubo na émna kisuman purna ludak. Odokké guys, nolu mangkang kitong ngok channel promo ma:da, ngok channel mane 2K imada, buluk channelké promotion biyén. Guys, mangkal kangkítong, মোৰ চেনেলেই সৰু। Ngok channeldé ajjo: ludak, ngomai promotion binék lagidak, kintu guys bulu ludak je UT Roaster Boy, ngok channello promotion-do:pén, nok community postdo mathei-pén émna ludak. Kintu édémpéma bro, nokkom no নিজৰ ওপৰত নিজে চেষ্টা কৰি ল, ময়ো নিজৰ ওপৰত নিজৰ চেষ্টা কৰি লওঁ। Kintu kisuman ngok bikoy di ba, jeneba nok bikoy di kangkannépé ngok video akare di no gílang, nom édémpésin ngo lubimang, যিটো পাৰে ba ngok views নাই, মোৰ ওপৰত যিমান ভিউজ আছে এইটোৱে মোৰ ওপৰত ভিডিঅ' কণ্টেণ্ট বনাই পিনে দেখাম। Odokké guys, silo dekun mé:né du:mapé UT Roaster Boy bí silok videodo start la:boi. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Odokké guys, eta agomko ngoluk Mising omasok aru Mising omasok do:ying ektangko lukaku gía:dung. Kisuman niyom niti rém ngok asin sokki kayot péka:dak aru ngok amik sokki kayot péka:dak, asin sokki mé:tu mé:dak. Ére karon guys, sémpé ngoluk Mising omasokké ba Mising jikunu do:lulokké eta murobbiko ngoluk Mising omasém ba ngoluk do:lu gurisém aidopé solainéko ngoluk Mising omasé appíngé rumpu rupa sigé:l modak secretary president. Kintu ngoluk do:lung asé mane kisuman, gutei omaskone appíngké murobbiko ba gaonburako mé:dak. কিছু ক্ষেত্ৰত বা কিছু hoidoinot guys ngoluk raijor omasol, omas ফালৰ পৰা kisuman meetingot ainéko ludak, aimanéko ludak, এইটো সহ্য কৰিব পৰা সহ্য la:pa:yé আৰু ধৈৰ্যহীন, ধৈৰ্য ka:pa:yé. Kintu kingé:la:sin শিক্ষিত হৈও অশিক্ষিতৰ দৰে কিছুমান ব্যক্তিয়ে কথা কয় আৰু উল্লেখিত কৰে। Guys, édém bulum ngoluk Mising omasor secretary president pati tainém pati manamdé aida, édémdé ngok asin palokké mé:dak, kisuman mé:jo:sula ba ainé omaskolo, ainé díkkolo, ainé agerkolo gerbola dopé, ainé taríngkolo lubola dopé, édém ibo gíbola ba kisuman, ngok lumurnamém bí luir dopé ba akonké lumurnam luir dopé. Édém luirla omas solai bodopé ngolukké Mising omaso bidak, kintu édé jodi kingé:la:sin kinmanampé bau agom luném guys, silo ngo ajjo:ko sé bík, sé:kom sin usangké gíma, bím ajjo:ko ngo silo lukaku gídung. E gotike le guys, sosimangam sémpé gídak guys, sémpé gídak silo, sémpé gígé:la pak ngo ajjo:ko luka:pé gía:dungku. Odokké guys, nolu ka:pa:yé sé UT Roaster mém sé:kai bí dígla díktumnéma aru lula lutumnéma, émpila silo ngo aimané tani kírídé dulaika:kum nolukolopé lékoda channel so:pé gía:dungku. Odokké guys, nolu appíngé ajon arum no:pé share bilang. Kintu guys, ngoluk sim sirok tani kírísé aru angurungkopé asindé mé:yodak, mane tani etek babe mé:yadak, karon no যিটো মাজত পইণ্টত কথা কয়, ére point mane out bomna gídak, আউট পইণ্টত যায়। Guys, kapé:na, কিছুমান বাজেট থাকে, নিয়ম নীতি থাকে, ধৈৰ্যহীন থাকে, édém mé:la suma, মোৰ ফালৰ পৰা, guys, sanoli odé mane, sanoli odé, jomkang odé kengka suma, guys, sanolidé sin tuasdak, édé bín kisuman do:ying du:dak aru niyom niti du:dak. 50 बार बोले हैं, पढ़ने लिखने वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए, हैं? सर। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। এইবিলাক পালন কৰিব নোৱাৰে যদি নিজৰ দায়িত্ব ত্যাগ কৰিব লাগে। Sé:kai ma, sé:kai jonggabila:ma, guys, ngo je meetingkolo agomko lula:mang émnam do:ying kamang ba bí je luyémílo bík agomdé হ'ব লাগে émna do:ying kamang. সবে ৰাইজে omasé discuss কৰিব লাগে। কিন্তু গাইছ, কিছুমান ঘোচ ঘাচ, যেনে bangkon silo ছেক্ৰেটাৰী প্ৰেচিডেণ্ট বিলাব দে, ngo nom কিবা এটা khom, এনেকুৱা ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰি ngoluk সমাজ বা appíng সমাজ চলি যায়, কিন্তু এনেকুৱা নহয়। Ngoluk Mising omasé, karon kapila secretary presidentko patidan, sé:kaiké ba imurko inédém angorai dopé, hudorai dopé, ba sé:kaiké gímurdém, imurdém hudorai dopé ba ngoluk Mising omasok daittobarko bidak. Édém daittobarko biyémílo bí je eta gutumsuné tanimang, bí botténé tanimang. Angurungko ba bí mité mirém tanimang, kintu raije omasok palokké mé:jo:suyépé, ba ainé omasko solaiyépé, ainé nitiko léngkanyépé, ainé lambéko dakkan biyépé émna pak bím ngolu Mising omas palon namadak. Bí eta angurungko ba গুণ্ডা নহয়, এটা গুণ্ডা টাইপৰ চলিব নোৱাৰে, যোনে হওক গাইজ, কিন্তু সমাজখন চলাবলৈ হ'লে ধৈৰ্যহীন থাকিব লাগিব, ধৈৰ্যৰ ওপৰেদি কামেদি কৰিব লাগিব émna ngok asin mangkiko mé:dak. Kintu angu stylelok jodi angu lambélok gíyé bomna, angu lambélok bomna gíné gírídém guys, ngolu dulaiyé, bí ka:la ai anisupa:yé je ngok lambédé kapidun, ba bí je bím ngo kapiton, édém ai kinsupa:yé. Guys, ngolu aiyopé bulum dulainé lambédé ngolu dulaiyé, ngolu kintu guys ngom sémpé support-la mébilang je ainé aimangko lula dopé, কিছুমান ক্ষেত্ৰত, কিছুমান আৰু subang নেক্সট লেভেলত আহিব যে guys, buari amné du:námém aíké milbongém du:sigé:la belegém mé:namdopé ngo lékon video nolum nextdopé dekaiyé. Odokké guys, nolu lumur luyarpémílo sé UT Roaster Boy mém mé:yinsubilang appíngé, ngokkom jiman pare jiman ngok kinnamko ba aíké asinlok mé:namko ragam nolukolopé lusarsudung, odokké lusarbidung, ভুল হ'লে appíngé kema bilangka émna UT Roaster Boy bí kumpa:gé:la silo videom sogolo médubong. Odokké guys, nolu ukum éra:do sé:ko sé:koké subscribe ma:di, lomna lomna ajon arum akon subscribe degé:la 2K gímolangka, sémpé UT Roaster Boy mém aya:mílo nolukolopé tamaka entertainment লৈ আহিব, silo videosé. Love you, bye bye. वाह, क्या सीन है। वाह, क्या सीन है।